ไอ้ลูกเอ้ย ไปซื้อของมาทำส้มตำให้แม่ทีดิ ได้ครับแม่ แม่เอาอะไรมั่งครับ เอาลูกแตหลามาหน่วยหนึ่งลูก หึ อะไรครับ ลูกแตหลา ลูกแตหลาก็มะละกอแหละลูก คนแถวสะกอมสงขลาแหละนี่เขาแหลงกัน อ๋อ ครับครับ ลูกแตหลา ถึงก็ซื้อลูกเผ็ดมาสักกำหนึ่งกันนะ หึ อะไรครับ ลูกเผ็ด ลูกเผ็ดก็พริกแหละลูก คนสุราษฎร์เนี่ยเขาเรียกกันว่าลูกเผ็ด อ๋อ โอเคครับ บ้านเราเรียกดีปลี อันนี้ลูกเผ็ด โอเคครับ อ๋อ ถึงซื้อสารกุ้งมาสักถุงกันนะลูก จำได้หมดแล้วในตู้ หึ อะไรล่ะแม่ สารกุ้ง สารกุ้งก็กุ้งแห้งแหละลูก คนสตูลเขาแหลงกัน อ๋อ กุ้งแห้ง โอเคครับ อ๋อ ถึงอย่าลืมซื้อน้ำผึ้งทรายมาสักครึ่งโลกันนะนุ้ย ฮะ อะไรคือน้ำผึ้งทรายแม่ น้ำผึ้งทราย น้ำผึ้งทรายก็ไอ้น้ำตาลทรายแหละ คนพัทลุงเขาเรียกว่าน้ำตาลทรายว่าผึ้งทราย น้ำผึ้งทราย เพิ่งเคยได้ยินแหละ ถึงมีอะไรเหลยไหมครับแม่ มี ซื้อแป้งหวานติดมาหยิดหนึ่งกัน ผงชูรสใช่ไหมครับ อันนี้ผมโร้ครับ บ้านผมก็เรียก เออ เก่งนะ แม่เอ้ย โร้จักตั้งอันหนึ่งอยู่ แม่นี่โร้จักมาก เพราะว่าผัวมันหลายคน ตามใจมาแต่ไหนต่างเทียนพี่ ผัวแม่เนอะครับ ไม่ ผัวลูกแม่นี่ อ๋อ ผัวลูกแม่ ก็เมียกูแหละกันนั่น